Kutt'anitaxarakikiwa utanakamaru kawkinti jikxat'asikta jilanaka, kullakanaka, aka sataqallta phaxsinkasina, llumpaqa phaxsixa niyawa mäkiptawayxi, ay ukhamawa urunakasa, phaxsinakasa, maras tukusikirakini jilanaka, kullakanaka, niya kamachkarakiñäni, ukachiya, akawa jakawixa, ukhama aksana, uksana, aruskipt'asipkakiñäni jilanaka, kullakanaka, chiqpachansa aruskipt'asipxañanakasakipunirakïspawa, ay uka wakichäwimpiwa, mayampi kutt'anitaski aka COTV tuqi, ukhamaraki aka canal satelital, uka tuqis uñt'ataspana, ukhamaraki redes sociales, aplicacionas utjaraki, apaqt'asiñataki, jallalla jilanaka, kullakanaka. Jichhüruxa, jawillt'atawa jilata Abdón Zárate. Ist'apxiritati, ¿no? Abdón Zárate Fabián. Ukhamätana sutipax jilata Fabián, askinanpuni purt'antaxa, inasa nayraqatpacha uñt'ayapchïma. Khitisa jilata Abdón. Jupaxa mä filósofo. Jisa, kamsataxarakpach aymaransti filósofo. Para los que viven o trabajan en zonas alejadas. Para los que quieren explorar el mundo donde nadie más te da internet. Llegó Sube, el internet satelital para tu hogar. Banda ancha con planes desde 10.000 megas. Sube al satélite, sube al internet, sube al futuro. Llámanos al 810 22 32. Esta empresa está regulada y fiscalizada por ATT. Mi nombre es Lady Celina, soy del proyecto Lanzarte Caranavi. Soy Europa ante la necesidad de independizarse política y militarmente. Ukhamaraki jichhaxa, coordinador Instituto de Investigación aka Ciencias Políticas, uka taypinwa sarantayaskaraki, irptaskaraki, walja pankanakanwa, qillqatanakwa jupaxa utt'ayway, mä akaychama niya inas, nati, 10 marax inas uñt'apxsta jilanaka, lup'iñäni siwa, ¿no? Lup'iñäni siwa, chiqpachansa lup'iña, ¿no? Lup'iña, ukanwa uñjta sutipan qillqant'ata, aymaratkam qillqt'ata. Jisa, aymaratkama, ninkarakiw saska. A ver, ukanakat juk'amp aruskipaskañäniwa, jilanaka, kullakanaka, walja, jupaxa, kunkanchäwinakanwa, ulaqanakanwa, ukhamaraki aka historia, ¿no? Política de naciones originarias. Ukham jupaxa, mira, aychi, 300 aychi, ukham janjanak qillqatawa, jilanaka, kullakanaka. Ukhamaraki chikanchasiwa segundo congreso, aljaspa, aljanis tukus, nati, jilata Abdón. Jichhüruxa, aruskipt'añäniwa aka primer encuentro plurinacional de intelectuales indígenas, ukwa jupaxa sartayaski, khitinakampi taqi ukanakat amuyt'aña. Nayraqatpach arunt'asiñäni jilata Abdón, markachirinki. Mä jallallt'awi hermano Rubén, aski jayp'ukipan, jak'at jutaskta aka primer encuentro plurinacional de intelectuales indígenas, ukwa uñstayañataki, jawillt'ayawiñataki, aka waynanakaru, tawaqunakaru, awichanakaru, investigadores uksanakaru, akham jawillt'añäni hermano Rubén. Jallalla jilata Abdón, chiqpachansa wali wakiskiriwa jiwasa aymaranaka, qhichwanaka, amuyunaka sartayaña, lup'iwinaka lup'ikipañasa, uñakipañasa, yatxatañasa, amuyt'añasa. Jilata Abdón, ¿por qué es necesario, pues, este encuentro plurinacional de intelectuales indígenas, jilata? A ver, castellanompitsa qhanañcht'askaraksna, aymarampitsa, chiqpachansa, altupatan, alteñoxsanxaya, pues, este, aynachankirinaka, bajeñonakaptaxaya sasa, sawkt'asipxaraki yaqhipanaka, jilanaka, kullakanaka, bajeñomp, alteñomp, como, y churnektaptatankuta. Akanxa, jilpachaxa, castellan yatiñamaw, nayra maranakapkata. En los dos idiomas, hermano, a ver, aclaremos. ¿Por qué es necesario este primer encuentro plurinacional de intelectuales indígenas, jilata Abdón? Waliki, hermano Rubén. Aka jiwasan aymaranak masinakaru qhanstayaña, ¿no? Aka mayïr tantachawixa, aka jiwasanaka amuyapxtanwa kunjamas aka occidente uksa tuqinxa, walja amuyirinakaw utji, ¿no? Historia uñjasinxa, ka orientensa, occidentensa, jupansa, utjiwa amuyirinaka, ¿no? Jupanaka sapxiwa aka primeros, digamos, aka pensadores saraksnawa, filósofos, ukhamataynawa, ¿no? Aka ukatwa aka sutinixa, Aristóteles, Sócrates, Platón, kunayman arunaka sutinakaw utji, ¿no? Jupanakaxa sapxänwa, época griega ukhanxa, sapxänwa, kunjamas aka markanxa sapxänwa, aka ciudades estados utjäna aka Grecia uksa tuqinxa, jaya maranaka, ¿no? Jupanaka sapxänwa, jaqinakaxa pä irnaqäwinwa lurapxi, ¿no? Mayasti, mayanakaxa uraqwa llamayupxi. Yaqhanakasti lup'iriruw lurapxi, lup'ipxiwa, ¿no? Amuyapxiwa. Entonces, jupanaka sapxänwa, aka trabajoxa, mayasti manual, yaqhasti trabajo intelectual. Ukhamaw sapxän, ¿no? Ukasti, jupanaka sapxänwa, juk'akiw aka trabajo intelectual lurapxañapa, aka personas libres, uka Grecia tuqinxa, ¿no? Ka esclavonakax, janiw, jupanakax irnaqapxañapa, uraqiw llamayupxañapa, ukham amuyt'ipxa, amparam, ¿no? Irnaqapxapa, ¿no? Ukham amuyapxana. Ukatwa jiwasanaka sapxtanwa, aka markanxa ukhamaspachati, niyas turkakipaswaypachati. Estado plurinacionalanxa aymaranakaxa amuyt'iripxiti, lup'iripxiti, amawtanakas, yatirinakas mistusipkiti. Entonces, uñt'asaxa, aka 2019 uñt'asiptanwa kunjamas ka racismo mistuwi, ¿no? Entonces, ukwa jiwas lup'isawa saptanxa, jichhaxa uka Grecian lurasipa, sasawinakapaxa, akanxa ukhamakiskiwa, kunapachatixa intelectuales saraksnaw ka, una élite saraksnawa, jupanakakiw irnaqapxi, ka panqanaksa, libronaksa qillqapxi, ullapxi, uka. Jiwasanakanxa hermanonakasaxa camponwa irnaqasisipki, janiw tiemponipkit aka amuyt'añatakixa. Ukhamaw amuyux, ¿no? Aka. Anchita amuyux jilata. Ukatay sapxixa, wali uñch'ukitay, digamos, yapu luririxa, ¿no? Yapu jurk'uri sas. Uy, ukhama sapxi yaqhipachanaka, yapu jurk'usktax sas, ¿no? O yaqhipachanaka, este, sawkats wawanaka iwxapxi, jan kusas pikum palam ayxaruyapxan. ¿No? Ukax, ya, ni, este, universidad sarañama, jan kusas pikum palam, escuela jan, ukatay, uka sawinaka utji jilata Abdón. Claro. A ver, sarantaskakiñan nayraqataru jilata. Ya. Entonces, jiwasanakaxa uñjaptanwa kanxa mä élite ukham, ¿no? Ka indígenas jupanakaxa irnaqasipxañapawa amparanakampi. Jiwasanakaxa p'iqimpiwa sapxiw, ¿no? Q'aranakax p'iqimpiw jiwasanakaxa sartayapxax. Entonces, ukatwa jiwasanakaxa sapxtxa, kunjamas intelectuales indígenas jiwasan markanakasanxa irpayapxi, sartasipxi. Ukatwa uñt'asaxa historia, uñasanxas, jaya sarawinakansa, jumanakax, por ejemplo, kanxa sarawayxapxiw walja amuyirinaka, ¿no? Por ejemplo, historiador Roberto Choque sarawayxiw, ¿no? Jesús de Machaca. Claro, Roberto Choque, kunayman amuyiri. Uksarusti Roberto Choque, este, Inca Choquehuanca, jupas sarxarakiwa. Felipe Quispe, amuyirirakinwa, qillqirirakinwa, sarawayxarakiwa. Jichhakiw, por ejemplo, Félix Laime, jupax sarxarakiwa, ¿no? Entonces, walja amuyirinakaw sarawayxasipki, ¿no? Ka jaya mararu sarawayxapxi, ¿no? Pachuru, ¿no? Jan mampitaki. Jan mampitaki. Uksaru jiwasanakax lup'isax saptwa, sarxarakisa walja amuyirinakaxa, akwa qhanstayañasa, waynanakax amuyirinakax waynanax utjaskpachawa, kullakitanakas utjaskpachawa, jupanakaruw sayt'ayañasa, ukatwa akanxa tantachasipxañan sapxayat, ¿no? Uksarusti amuyapxaraktu kunjamas aymara, quechua, guaraní, ese ejja, kunaymani, ¿no? Sarawinaka, ayllunaka, naciones saraksnawa, utjiw aka. Thakhin, thakhini, saran, saran, ukhama exacto. Walja, ¿no? Sabidurías, conocimientos ancestrales, utjaskiw. Entonces, pero kunjamas jiwasan amuyt'irinakasaxa, nuestros intelectuales saraksnawa, kunjamataynas. Mä tres cualidades ukham uñjaptxa, ¿no? Pero akaxa, pero aka basawiyasiwa aka ullasasa aka ideas de Egidio Naveda, jupaw qillqatayna, uka, jupax siwa, jiwasanakan amuyirinakasaxa kimsa sarawiw, ch'axwawiw lurapxatayna, ¿no? Mayasti, jaya sarawi amtanak qhanstayañataki, ¿no? Mä historia saraksna, ¿no? Recuperar la historia saraksna, ¿no? Jiwasanakan sarawinakasa qhanstayañatak. Ukaw maya, ¿no? Ch'axwawix. Yaqha ch'axwawix, sawiwa aka Naveda jupaxa, ayllunakan uraqinakap kutikipayasiñataki, ¿no? O uraqinaka recuperar, ¿no? Su territorio saraksna, ¿no? Kutkayas, o niyakixay hacendadonakasa, qamirinakasa tantachasipxi jiwasan uraqinakasaxa, entonces, jupanak Jichhurunakan Santa Cruzan señal. Utjaskiw, ¿no? Utjaskiw, sigiskiw. Entonces, ukwa saraks, ¿no? Tercer lugar saraksnawa, jiwas pachpa apnaqasiñataki, ¿no? Es decir, jiwaspacha autoridades mallkus, jilakatas, capitanes, jupanakpacha irnaqasipxañapatak. Janiw aka ciudadanakat, aka presidente, alcaldes, jupanakakit irnaqasipxañapatak, jan ukasti jiwasanakpacha irnaqasipxañani. Ukat kimsa sarawiniw aka jiwasan intelectuales saraksnaw, aka amuyt'irinakaxa, aka ch'axwawipanxa, ¿no? Ukwa jiwasanakaxa amuyt'apxta, ukanakarakiwa jiwasanakaxa aka primer encuentro plurinacional de intelectuales indígenas uksa tuqinxa amuyt'apxañäni. Jallalla jilata Abdón, chiqpachansa qhanañcht'asipkstuwa jilanaka, kullakanaka, kunatsa wakiskiri, ¿no? Aka amuykipxaña, jiwaspacha sasina, ¿no? Kunats nayrapach uñtañasa, ¿no? Jistan jay maranaka qhip nayr uñtas aka qillqataman saskiw, ¿no ve? Qhip nayr uñtas, nada más mayni jilanaka sapxiw, ch'iqa, kupi, alaya, aynacha, ukham uñtas, uñtasis, amuyt'asis, sartapxañanakasaw, sasaw amuyt'irinakax sasipki jilanak kullakanaka, ¿no? Aka, a ver, kunatsa intelectuales ukat parlañas wakisi, juk'ampis ukat qhanañcht'askakiñäni. Utjaskapunstuti, a ver, jan uksa uka Inca Choquehuanca, ukanakakïnach. Kun kamsna saber, inas castellan arun saraksna, ¿no ve? ¿Cuáles son los parámetros, pues, no? Para medir. Kunawsas maynix, mä mayni aymarasa, jan uksa qhichwasa intelectual ukhamaxi, ¿no? Kunjamats uk amuyt'aysnan, mayni, jich waynanak tawaqunaka jiskt'ayspachanchitax, yatiqirinakamas jilata Abdón. Inas nan yatiqirinakaxas ist'asinkarakchwa. Pero naya intelectualaxpachati, ¿no? Kunawsas intelectualax, jiwas thakhisarxamat. A ver, kunjams, a ver, uka tuqit amuyt'arakiñäni jilata Abdón, jumax filosofía uka tuqinkiristaxa, a ver, uka tuqit amuyt'añäni. Naya saskayätwa, ka, digamos, occidente tuqinxa, amuyt'iriruxa o intelectual jupaxa tunka panqani, kimsa panqani, ¿no? Jupanakax qillqapxi, ¿no? Libros saraksnaw, ¿no? Ukawa intelectualax, ¿no? Pero jiwas aymar markasanxa, quechua, guaraní, ese ejja, kunaymanni, ¿no? Nacionalidades uksa tuqinxa, amuyt'irinakasaxa janiw ni mä panqanïkis, pero utjiwa amuyt'irinakax. Kunapachatix, por ejemplo, ka mallkunakax, ka kunayman suyunakansa, ayllunakansa, markanakansa, aka jupanakaxa amuyt'apxi tantachawinxa, amuyt'apxi análisis de coyuntura, ukham lurapxi, ukatxa mä solución churapxi, ¿no? Entonces, jupanakax intelectuales ukhamarakipxiw, ¿no? Pero no al modelo occidental, saraksnaw, ¿no? Janis panqanikpan. Janis panqanikpan, ¿no? Pero, mira, utjarakiwa jiwasanaka, yaqha, mira, ka occidente uksa tuqinxa, kawkins mistupxi aka intelectual, saraksnaw. Mä tuqinxa, universidad, uksanwa tantachasipxi intelectuales. Yaqha tuqinxa, partidos políticos, uksanwa tantachasipxi aka intelectuales orgánicos, ukham sutinirikipxirakiw. Entonces, jiwas tuqinakanxa kawkins mistupxaspa aka intelectuales. Niyas, juk'aki universidad, aka UNIBOL saraksna, ¿no? Universidades indígenas utjarakiw jichhas, ¿no? Pero ukanwa utjaskarakpacha. Pero naya sirisxa, jiwas intelectuales jupanakaxa janiw uñjatäkiti ka editoriales reconocidos uksa tuqinxa. Mä pusi, phisqa, tunka panqanikiti. Jan ukasti mä panqanikiw. Jan ukasti socializapxiwa, por ejemplo, ¿no? Elvira Espejo, ¿no? Uñt'at, museo tuqina, aruntañani kullakan, mä aruntaw. Jupaxa kunjamas t'ixisitayna, sawusitayna, ¿no? Textil saraksnawa. Ukaxa mä conocimientorakiw, ¿no? Jiwasanakatakixa. Entonces, jiwasan amuyt'irinakasaxa o intelectuales sataxa, digamos, diferente ukhamaw, ¿no? Janiw pachpakïkiti como occidente ukhama, ¿no? Jiwasanakanxa, intelectuales jupanakaxa comprometido con la realidad, ukhamapxiwa, ¿no? Kunapachatixa jupanakax amuyapxiwa, solucionapxiwa. Sí, ¿no? Intelectuales prácticos, saraksnaw. Ukhamapxiw jiwasanakan amuyapxirinakax. Mientras que en el occidente, panqak, panqak, panqak qillqapxi, ¿no? Entonces, yaqhanakaw ukat lurasipki, ¿no? Uka panqak ullapxi ukat hacen realidad, saraksna, uka ideas, ukanakax. Jiwasanakan amuyirinakasaxa, janiw, por ejemplo, jupanakax autofinanciado, por ejemplo, panqanakapax. Janiw editorialankiti, los mejores editorial Siglo XXI, Los Amigos del Libro, ukham editorialanakaw utji, ¿no ve? Baúl del Libro, exacto, ukham sutinakaw. Plural editor. Editorial, ya. Ya. Jiwasan amuyirinakax, ka 16 de julio panqanakapax aljasisipki, ¿no? Qhatunakansa panqanakapax aljasisipki, ¿no? Kunaymani, incluso escuelanakans, aymar tuqinsa, quechua tuqinsa, yatichasipkarakiwa. Entonces, jiwasanakan amuyirinakasaxa, intelectuales sutinakax utjaskiwa, pero diferente, ukhamaw, ¿no? Janiw pachpakïkiti ka occidente, ukhamaru, ¿no? Anchhitaxisnay aka Plaza Cívica, ukanxa ch'axwak amuykipasipkiwa, ukan, akhamaw simaynix, ¿no? Janiw ukhamäkit, akhamaraki simaynakax sapxi. Uka pachparakiki ayllunakans utjarakiki, janiw akhamäkaspat, akhamaw walt'aspax sirinakax. Utjapuni aksansa, uksansa jilanaka, kullakanaka, waljaninakarakiwa arunt'asinipxstu, nayraqatpach arunt'arakiñäni aka Servicio Mecánico Automotriz Pepe, ¿no? Pedro Huanca, jupaxa técnico kunayman autonakwa askicht'aski, khaysa Avenida Franz Tamayo, ¿no? Tawantin suyu tuqina. Khitinakatixa arunt'anipxam jilanaka, kullakanaka, inas automax jilata Abdon, inas jan walt'chixa, uka Pepero apañäni. Jallalla jilanaka, kullakanaka, aruskipt'asktanwa, kunxata, jilata Abdon, kamsañasas, Abdon Zárate, jupampi aruskipt'asktan kunxata. Aka primer encuentro plurinacional de intelectuales indígenas ukawa jutir phaxsin wakicht'asiski, ¿no? Uka tuqitwa aruskipt'asktan. Qawqha wakiskirisa, jiwaspacha amuyasxañasa. ¿No? Kunjampi anchhita saski. Taqi tuqinwa amuyt'irinakaw utjaski. Ah, entonces filósofokax amuyt'irixaspa jilata, ¿no? Claro, amuyt'iri. ¿No? Amuyt'iri, inas amawt'a saskayätan ninkharita, ¿no? Amawt'a, yatiri, ukanakax jiwasan filósofonakax utjaskaraki. ¿No? Inas paypachar taqxatatästan, universidadan mistsuraksnay, pero yaqhakast saray ukax, ¿no? Uka, jichhaxa jilata Abdon qhanañcht'askta, uka kunjams jaqtapti, uka paypach sara. Kunanakats parlasini, aka yatiyäwinx sarakiwa, parlasiniw siwa, qillqirinakax jawillt'atäsk siwa, aka economía, qullqichaw tuqita. No, ukhamaraki aka nayrapach saräwinaka, historia, saräwinakasxata. No, historia y cultura. Ukhamarak política, kunjams aka markas apnaqsna. No, ukxatxa educación, jisa. Yatxataw, yatichaw, qawqhaw wakiskirisa, ¿no? Ukhamarak epistemología, conocimiento y saberes. Kunjams, ukax wali wakiskiripuni jilata, ¿no? Anchhich, jichhakamax wali ch'amapuni, UPEA taypinsa, yasta, uka occidente ukaruki wayusitaskixa, jani, jiwasax kunjamtix, a ver, kunjams yatiqanpacha aka mamasa, aka mantiyu sawuña, ¿no? Aka awayunak sawuña, t'isnunak sawuña, no, ch'uqinak jaqichaña, jathachaña, ch'uñu ch'uñuchaña, kunjamas uka yatiqäwinakax uñstanpacha. Jani kunasas amuyt'ktanti, nada más colegionakani asta, ukhamak pata pataki, inas jichha aka plurinacional, kunjamti akan siski, inas ukat. A ver, uka tuqit qhanañcht'añäni, medio ambiente, uka Pachamama tuqitsa, aruskipt'asirakikini, aka kamachinaka tuqits. A ver, uka tuqit mäk'itam qhanañcht'añäni. Yaqhanakampinïta, jan uksa akakïnicha. A ver, kunjams, kunjamas amuyuxa jilata Abdon. Sí. Aka tantachäwinxa, aka mayir tantachäwinxa, aka intelectuales indígenas uksa tuqinxa, kunaymani amuyunaka tantachasipxañäni, ¿no? Ka mä apthapi saraksna, ¿no? Apthapi intelectual saraksna, ¿no? Kanxa mä economía uksa tuqin, jumanakaxa, mä Constitución Política del Estado uksanxa siwa, Estado plurinacional, ¿no? Pero Estado plurinacional sartayañatakixa, jiwasanakaxa munapxtanwa, kunjamas aka economía, akanxa economía indígena, aka ajayupa, kunjamas. Janiw ka economía occidente ukhamäkiti, jan ukasti, yaqharakiw, ¿no? Ka reciprocidad, ukanaka, utjaskarakiw, ¿no? Markanakasanxa. Entonces, pasanaku. Pasanaku, ¿no? Ni panqans utjkiti, ¿no? Ka, o aka, por ejemplo, qhatunakan, yapita, yapita, ¿no? Yapas utjaskarakiw, ¿no? Entonces, ukanaka utji aka economía uksa tuqin. Entonces, yaqha sarawinakaw, ¿no? Entonces, ukanakaxa, akanwa tantachasipxan, ukasti, ukxarusti, ka jaya sarawi, ¿no? Historia. Kunjamas jiwasanakan sarawinakasa, cultura saraksnawa, kunjamaskisa, aka aymara, quechua, guaraní, aka desde el oriente, uksa tuqits, jutapxarakiniwa aka, ¿no? Evento. Uksarusti política. Kunjamas, por ejemplo, jiwasanakanxa autoridadnakasaxa. Por ejemplo, nayaxa aka ciencias políticas, uksanwa irparaktxa, ukanxa, por ejemplo, panqanakaxa, ka Max Weber, Maquiavelo, ukham, ¿no? Kunaymani sutinaka utji, ¿no? Jupanaka sapxi sistema político, el poder, el Estado, el gobierno, el presidente, el alcalde, ukhama arunakax, ¿no? Pero aka pankanakanxa Maquiavelo janiw parlkiti, por ejemplo, khitis mallkux, khitis jilakatax, mama t'allax khitis, ¿no? Capitán khitis, ¿no? Entonces, ukanakwa akanxa amuytayañäna, ¿no? Sartayañäna, ¿no? Uksarusti educación. Kunjamäxaspas aka educación, aka Warisata ukax mä modeloraki, ¿no? Uk sartayañäsa, entonces, ukatwa jiwasanakaxa akanxa amuytayañäna. Uksarusti epistemología, conocimientos y saberes, aka wali sumarakiw. Kunjamas jiwasanakaxa apnaqtan aka conocimiento científico. Producimos conocimiento científico, janich produzktan. Ukwa amuyt'asiñäni, akanxa ka sarawinakasaxa utjaskiti aka conocimiento científico, janich utji. Kunapachati jiwasanakax ka jaya markanakat jutji aka conocimiento científico, y jiwasanakax akanxa irnaqapxtan, aplicación lurapxtan, ¿no? Pero jiwasanakax sartaytanti conocimiento científico. Por ejemplo, ka aka covid uksa tuqinxa qullasiñatakixa, por ejemplo, walja chachanakaw, warminakaw, ka hierbas medicinales uksa sartawayapxi, ¿no? Ukampiw sartawayapxi. Entonces, uka conocimiento científicoski. Entonces, kunjamas, pero jiwasanakax Universidad Pública del Alto, universidades indígenas, uksa tuqitxa sistematizañäni uka conocimientos científicos. Ukatwa importante aka evento, ¿no? Uksarusti medio ambiente, madre tierra, Pachamama uksa tuqit reflexionañäni, uksasti kamachinakarakiw utji sobre madre tierra, ¿no? Ley de la madre tierra, utjaskarakiw. Uksarusti pluralismo jurídico, es decir, kunjamaskisa aka, por ejemplo, las autonomías indígenas, kunjamaskisa aka la jurisdicción indígena originaria campesina, saraskiti, janich saraski, la deslinde jurisdiccional apnaqasiskiti, janich apnaqasiski. Kunayman sarawinakaw akanxa, aka mayir tantachawinxi lup'iñäni, amuyañäni, tantachasipxañäni, uksarusti mä apthap intelectual lurapxañäni, ¿no? Jallalla jilata Abdón, ay ukhamatwa qhanañcht'astu jilanaka kullakanaka taqi aka amuyunakatwa amuykipatani siwa, ¿no? Ukhamaraki kunjamsa jiwaspachpa yatxatana, kunjamaskis yatichawisasa, kunjamaskis niya taqi kunaya, ¿no? Jakawisata, ¿no? Yaqhipachanakax este, occidente uksankirïn nanakan filosofía, ¿no? Jumanaka cosmovisión yatiptaxsa, ukhamas uñstaraki, ¿no? Kunanakampis uñsti, jumanaka, nanaka arte yatip, kuna, este, wawan janthawitapas, digamos, ¿no? Artesanía, ukhamsa. Jumanakan artesaníakiw sasa sapxarakstu. Ukanaka amuyt'añaspan sasinwa qhanañcht'askarakstu jilata Abdón Zárate, jupampiw aruskipt'ataski aka primer encuentro plurinacional de intelectuales indígenas. A ver, kunjamas jichhaxa qillqt'atanak puriyanipxaspati, khitinakas puriyanipxaspa, yatxatirinakkamaki jan ukasaxa uka, este, a ver, kunjamas anchitax sañäni, mayni aylluna markanxa, digamos, janixay jupanakax qillqapchitix, digamos, ponencia, kunjams jupanakax puriyanipxaspati, a ver, kunjams amuyt'ataskarak uka tuqit, mayninakax jiskt'askarakïnawa, jilata Abdón, aymarat nanaka puriyanipxirist, qhichwat nanaka qillqanipxirist saraki sapxarakix, a ver, kunjams uka tuqinakats amuyt'ataski. Ya. Uk uñjasawa jiwasanakaxa aka primer encuentro plurinacional de intelectuales indígenas sartayapxta, kunapachatixa aka markanakasanxa, ayllunakasanxa, jiwas tatanakasaxa, mamanakasaxa, janiw qillqañ yatikit, ¿no? Janiw aka pankanaks qillqapkit. Pero jupanakaru jiwasaxa jichhaxa tantachasipxañäni. Sititi jumaxa qillqata mä amuyäwi, mä ensayo saraksna, ¿no? Jumaxa qillqañasamawa ka mä resumen en dos páginas, ukham. Uka resumen jiwasaru mä correonakapa, kimsa correo utji, ¿no? intelectualesindigenas@vicepresidencia.gov.bo, sociologiaupea@gmail.com, politicasinstituto@gmail.com, uka kimsa correos, uksaru jumanakaxa tienen que enviar, saraksna, ¿no? Tienen que enviar, apayanipxañama mä resumen, mä resumen pä hojitas, ukhamaru, ¿no? Qillqapxañama, kuna aka distintas áreas, saraksna, ¿no? Kuna aka, ya niyas parlapxtanwa, aka kimsa, walja áreanaka utji, uksaru jupanakax qillqapxañapa, ukwa jiwasanakaxa tantachawayapxa. Entonces, aymaratsa, qhichwatsa, guaraniyatsa qillqapxaspaw, ¿no? Nayax mä reflexión lurapxa, ¿no? Nayaxa aka filósofo ukhamaraki, ¿no? Pero Rubén saskanwa, nayaxa mä hace 2009 ukhamapachaw, ¿no? Mä qillqa, mä panka qillqayatxa aymarata, ¿no? Aymarata, akax mä revista de filosofía ukhamaw, Lup'iñan, jiwasanakaw aka estudiante sana, mä, ya niyas profesional ukhamayätanwa, sartayapxtan aka revista, ¿no? Lup'iñan. Akaxa mä revista de filosofía ukhamaw. Pero nayaxa Enrique Dussel. Enrique Dussel, ukhamaskiw akankiw, ¿no? Enrique Dussel ampiw qillqapxta. Exacto. Entonces, nayaxa qillqawaytwa aymar tuqitxa, naka jiwaspa título ukhamaxa, Pachasofía, aymarat lup'iñani ukham sutiniw nayax qillqawayatxa, ¿no? Entonces, nayaxa ukham, kuns pasit, ¿no? Ukham, kamsapxisa, kamsapxisa, jupanaka, ¿no? Naya, saya, entonces, qillqawayt ukat, aka editorialanaka churawayt, ¿no? Aka nayan qillqawayxax, ¿no? Aka docentes universitarios de mi carrera, saraksti, jupanakaru churta editorial, janiw aka aymaratarakisa, jumaxa traducción lurañamawa, traducción lurma, ukatwa jiwasanakaxa aka panqar apantañäni. Ukham sapxitu, ¿no? Entonces, taqhuruchisa punto, ¿no? Kunjamararu jiwasanak, jupanakpach jiwas mä docente de filosofía andina, uksarus, ¿no? Mä docente citanista ukhamasti, na igual pun chachuchasiwayt, ¿no? Jupanakax hasta qullqs churapxiw para traducción de libros de Marx, de Heidegger, de Hegel, alemán, ¿no? Uksarusti libros de Aristóteles, de griego, ¿no? De latín, de San Agustín, kunayman amuyirinaka, ¿no? Traducción, jupanakax qullqs churapxiw, traducción lurañataki. Pero aymar tuqitsti, janiw apantañäkit sapxitu. Ukwa nayax taqhuruñchasiwayt, jan munaptasti, nayax sarawayxawa, ¿no? Jupanaka amuyapxiwta, apenas apantapxi, ¿no? Aymar. Uchapxapuni. Uchapxapuni. Na, taqiniwa es castellano qillqapxi, nayakiw aka aymarat qillqawayta, ¿no? Ya uksarusti, yaqha revistarakiw aka en la carrera de lingüística, aka Universidad Mayor de San Andrés, ¿no? Mä rilta. Akaxa, juma, pachataw la doctora Filomena Miranda. Sarawayxiwa, ¿no? Jaya marir saraway, chhaqawayxiwa, Filomena Miranda, doctora. Juparakiw nayax invitación lurawayta, ¿no? Entonces, uksarusti nayax qillqarawaytwa sobre filosofía, uksa tuqitxa, aymar tuqit, ¿no? Qillqawaytwa. Ukansti kamsapxis, walikiw sapxiti. Ah, claro, no, jani, ukans walikiw sapxitu, porque lingüístico ukhamaraki, ¿no? Además, áreas nativas, ukham utjix, ¿no? Entonces, ya, walikiw ch'akipuni, ukham, ¿no? Pero, ukham experiencianakaw utjistu, ukham markanakasa, ¿no? Estado plurinacional akan, kunjamararak aka discriminación utjaskanisti. Ukatwa, jiwasanaka sapxtan, aymar qillqatanakas, quechua qillqatanakas, puripxpan. Jiwasanakaxa aka tantachawinakanxa ullapxañäni. Entonces, naya aymarat yatwa, entonces, ullaskaw, ¿no? Entonces, exacto. Waljani yatxapxi, saña. Sí, waljani yatxapxi, waljani, nias walja waynanakawa, nias awichanakas, abuelitonakas, ña qillqan munasipkiw, ¿no? Aymarat, entonces, jupanakas jutapxam. Jan qillqapxätaxa, jutasipkakim, uñt'iris, ¿no? Uñt'iris, uñjiris, amuyt'iri. Exacto. Jutasipkakim, entonces, taqiniw jumanakaru jawillt'apxtam, aka primer encuentro plurinacional de intelectuales indígenas, ka Universidad Pública del Alto, universidades indígenas, la Vicepresidencia del Estado Plurinacional, Radio San Gabriel, uksa tuqi jupanakawa tantachasipxi, aka lurañataki aka primer encuentro plurinacional de intelectuales indígenas. Sí, ukax wali wakiskiriw jilanak kullakanaka, janiwa aka ciencias políticas, uka sapak chikanchaskiti, jan uksasti vicepresidencias ukankaraki, Unibol Aymara, Unibol Quechua, Unibol Guaraní, Radio San Gabriel, Agruco, seguro. Juk'ampisa, ukatxa Universidad Pública del Alto, ukanxa Sociología, ¿no? Jilata Aurelio, arunt'anitatawa, ¿no? Jallalla, ukhamaraki khitinakatix Instituto de Investigación, ukan irptapki, ukhamaraki Lingüística, ¿no? Jilata Franz Quiroga, ukhamaraki arunt'anipxsma, askinampun chikancht'asiptaxa, ukhamaraki Vicepresidencia, uksansa, ukhamaraki amuyt'asipki. A ver, mä k'itam amuyt'askakiñäni, aka tuqita pach utjkipana jilata Abdón, chiqpachansa wakiskiri, ¿no? Kunjamakis akat qhiparux jumanaka amuyt'asipta aka Universidad Pública tuqit pachka. Chiqpachapuniti aymaranakaxa poder ukhama apnaqasktana qhichwanakaxa, aka Estado Plurinacional ukanxa, aunque sea apnaqaniwaytana, jichhakama, no janirakicha, ninkhirtasaskayata kimsïr thakixa, jiwaspach apnaqasiñaw jistaw jilata Abdón. No, na ukar purisktanti, purirjamätanti, puriwaytanti, miymar, khuri miymar, 2019. Kunawsatixa Evo Morales jaytanuquwayi, ch'axwawinakaw utjawayi, ukham taqini amuyasipxi. Janik mayni irptiri, mayni irpxaruri, jiwas tuqita uñstawaykiti. A ver, kunjamsa uka tuqit amuyt'ataski jilata Abdón. Aka, taqi ukanakax parlaschi nixayku. A ver, mä k'itam qhanañcht'awaykiñäni markachirinakaru. Saraksnawa, jiwas niyas crisis del 2003, uksarusti crisis del 2019, kunaymanis etapas de la historia de Bolivia, ukhama jaxay. Pero aka jiwas pachpax indígenas, jupanakaxa indígenas, indios, o kunaymanis, campesinos, ¿no? Ukhamaxa irnaqasiptanti janich. Niya siristxa, simbólicamente, constitución política uksan qillqataskipi, pero wali suma qillqatawa, saña. Saya, niyas, jaya markanakan sipxiwa, wali sumapuniwa aka constitución sapxiwa. Kunapachatix aka indígenas, kunaymani kamachinakankaskiwa, siwa, ¿no? Entonces Chile, ukat uñtasa Chile, ukan Asamblea Constituyente utt'ayasipki, Pirwa markan, uka pachparakiki, amtasipki. A ver, sañaskiki. Niyas, ukas walikiski ukas. Es decir, en términos de subjetividad, saraksnawa, sartaytan. Pero en términos materiales, faltaskiwa. Kunapachatixa, aka supuestamente gobierno indígena, una estructura poderosa, porque Estadoxa mä monstruo, sarakiw Thomas Hobbes siwa, el Leviatán, ukhama mä monstruopas ukhama uka Estadox. Pero kunjamas aka Estado plurinacional, aka Santa Cruz, Cochabamba, kunaymani ciudades ukham, tentáculos ukhamani jichhaxay aka Estadox. Kunats jan sayt'ayawayi aka rebelión de los pititas, saraksnaw, ¿no? De las clases altas, jupanakaxa contra indígenas, contra wiphala sartawayxapxi, kunats jan Estadompix aka Evo Moralesaxa sayt'ayi. Ukwa amuyt'ayapxiñasa aka Estado plurinacionalaxa, en términos de subjetividad, walikiskanwa, pero en términos materiales, janiw sumay sayt'ayatäkänti, ¿no? Ukatwa, aka funcionarios públicos, jupa pachpanakaw aka Evo Morales takintawayxapxi, ¿no? Walja, uka Uka pachpankirinaka. Uka pachpankirinaka. Ukaxa sañ muniwa, jupanakax janiw por convicción aka Estado plurinacionalaxa sartayxapxit, jan ukasti por trabajo, por espacio laboral. Ukatakiwa aka detrás del MAS ukham sarapxäna, ¿no? Waljanakawa utjawayi, aka masistanakawa yaqha organizaciones políticas uksar sarawayxapxi. Ukatwa, pero acá en términos de subjetividad saskayatwa walikiskawa, ¿por qué? Cada comunidadanakansa, ayllunakansa, la subjetividad, la mentalidad. Amuy utji. Utjiwa. ¿No ve? Sayt'asipxiwa, mallkunakas sayt'asipxiwa. Ukatwa wiphal arxatapxi. Ch'axwasi jutawayxapxi aka markanakatsa, aka El Alto. Claro, ch'axwiri. Waljanaka, arxatiri. Waljanaka jutawayxapxi, ¿no? Entonces, ukatwa, ukawa wali suma, ¿no? Jiwas masinakasa, kullakitanakasa, tatanakasa, jichhaxa conciencianipxiwa, ¿no? Subjetividad ukham, lo indígena, lo plurinacional, jiwasanakaxa, aka markanakan. Pero en términos del Estado, niyas, janiw sumakit, ¿no? En términos de Estado, de la estructura del Estado, ukhamankan, ¿no? Jichha kunjams jilata Abdón, ciencias políticas. No, ukax taqi kunaymanat uñakipatächixa, a ver, kamsasas uñakipasipki aka. UPEAt parlasktäna, ¿no? Jilata Abdón, jupax ukan irptaski, sartayaski, yatichirjama, yatxatirjama, ¿no? Uñakipasipki aka amuyunakat. Kunjamatsa uka estructura utt'aysna, kunas wakiskiri uka estructura. Uka manqharupuni, tunurupuni, mantañataki. No, jan patapataki, ¿no? Uka yanchitaxa subjetividad, simbolismo, ukax mä uñtäkaspas ukhamaki, mä, este, kunatakis mä panqar uywastan, ¿no? Uñt'asiñataki, aka panqara, wali sumapuni panqarisas, ¿no? Ay, panqarita, ay, munart'añataki, ¿no? Ukhamaki munart'asta indígenas, ¿no? Este, sí, pues, este, usas tu ropa, como, no sé, ¿no? Más superficial. Jani tunu manqharuxa mantatxamäkiti, jani tunu manqhatpach irptatäkiti. Kunas wakiskiri uka manqharu puriñataki jilata. Jan uksas kamsnas uka estructura, ukampi apxaruñataki aka markaxa. Ya. Niyax siristxa aka, por ejemplo, walja líderes indígenas jupanakaxa mantawayapxi aka markanakatxa, ayllunakatxa, jutawayxapxi aka ciudad uksa tuqiru. Ukatwa funcionario público ukham, ¿no? Turkaki puripxi, irnaqawayxapxi. Pero jupanakax jutapxiwa, aka ciudad mantañatakixa punch apsusipxi, aka ministerios uksanakaruxa trajempi mistuwayxapxi, waljanaka, ¿no? Niyas utjaskarakiw, ¿no? Jiwas markanakasaxa punchumpi aka Jesús de Machaca, señor. Claro, uka, uksankirigani. Marpachas apsusipkita. Claro, uka, pero aka markanxa ukwa turkakipañasa, ¿no? Es decir, janiw aka markan mä tiempo utjanxa, kunjamarak mä ministerionxa ponchompi iskanisti, kunjamarak jan corbatanin iskanisti, trajepuni ust'asiñasa, ¿no? Ukawa mentalidad colonial. Entonces, kunjams turkakipayasañasa uka. Mantañasaw jumas sasktayatawa aka tunuru, ¿no? Kunjamas naya mä metodología siristxa, jiwas sarawi sum uñt'ayañasa. Kunapachatixa educación uksa tuqinxa, historia, por ejemplo, uksa tuqinxa, yatichapxiwa kunjamas kä presidente Víctor Paz, kunjamas kä presidente, golpe de Estado con Banzer, ukham. Pero janiw khitis yatkiti kä Ministerio Público uksa tuqin irpirinakax, khititaynas Tupac Katari. Khititaynas Zarate Villca, khititaynas Bartolina Sisa, Micaela Bastida, khititaynas Apiawayki Tumpa, khititaynas Felipe Quispe. Ukwa yatichañasa, ukawa Estado plurinacionalaxa, ukawa subjetividad plurinacional. Aruna ukasa, ¿no? Naya uk walpun uñch'ukt'asañäni, jichhürunakakiw uñakipataski yaqha yatichirinakampi. Aka educación bilingüe. No, 1994, 1565, uka kamachimpiwa utt'asinwaya aka Gonzalo Sánchez de Lozada taypina, ukampi educación bilingüe, ¿no? Este, waranq llätunk patak, este, llätunk tunk pusin, 1994, ukatxa pä waranq pusin mararux 10 mara, pä waranq tunka pusin mara, 20 mara, niyaw 30 mar phuqhañäni. ¿No? Educación bilingüe, chanamas, educación plurilingüe, ukama. Frutos. Achu, kunjamaskis achuxa. Jiwasa yatiqaniwaytat juma colegio uksanxa, uka yatiqañ utanakan aymaratkamp yatichaniwayapxi, aka Altox aymaras chixaya, ¿no? Aka Alto markax aymar markaw jilanak kullakanaka, ¿no? Aymar marka, Chuqiyapu, ¿no? Ukatï Waña jawiras utjaski, Allpaquma, ¿no? Ukhamanak walja sutinaka utjaski, Kiswara, ¿no? Senqata, ukanakax aymar kamaski, aka aymar markar utt'ataski, Ch'ijini, Ch'ijita jutaski, Munaypata, ¿no? Waljanaki utjix, Layqapawata, ukanakas, ¿no? Irpawi, Qalaqutu, ukas aymar askarakikiya. Tikkun kamsasa saskayätanxa jilata, a ver, nay ukwal amuyt'aña, ¿no? Tunur puriñkama. Tunur puriñkama. Jichha jilata Abdón, akat qhiparux kunjamas amuyt'atäskaraki. Puripuniñaniti, jan uksa ukxarukis qullusini, kunjams amuyt'atäskarak uka tuqitxa jilata. Inas aka wakichäwix ukrak uñtayistani, ¿no? Ukarux ch'amanchani amuyatayatxa, ¿no? Akat qhipar kunjams uñtaskta jilata Abdón. Kunjams sumax amuyt'irjam amuyt'askta. Kawksarus sarasktan aymar qhichwanakjama. Aka, niyas, aka walja irpirinakaw utjaski, aka comunidadnakansa, aka ayllunakansa, kunaymani, ¿no? Irpirinakas, amuyirinakas utjaskiwa. Jupanakawa jichhaxa, digamos, apropiación del Estado plurinacional ukham lurapxañapa. Kunapachatixa aka ciudad manqhanxa aka élite, ¿no? Élite política ukhama jupanakaw irnaqapxi, uka jiwasanakaraw churapxistwa, aunque walikiskarakiw, pero autonomías indígenas, uk churapxist, ¿no? Gobiernos autónomos indígena originario campesinos, ukham, ¿no? Ukham jupanaka irnaqasipxam, sino. Kä juman aylluxa autonomía, irnaqasipxam, ¿no? Walikiski uka, pero ukwa aka manqharu, centro del poder, uksa tuqirwa jiwasaxa sartayañasa. Saphintayañasa. Saphintayañasa, ¿no? Ukwa, porque jiwasanaka aka provincianakan ch'axwasipka, pero aka markanxa siguikiw aka colonización utjaskani, ¿no? Ciudadanaxa utjaskakiw aka racismo, discriminación, colonización, uksanaka utjaskakiw, ¿no? Entonces, jiwasanaka aka Universidad Pública del Alto, universidades aka del sistema universitario sartayañasa, ¿no? Por ejemplo, naya akanxa jach'a kamachinxa siwa, tayka kamachinxa siwa, artículo 91 sobre la educación. La educación superior desarrolla procesos de formación profesional, de generación y divulgación de conocimientos orientados al desarrollo integral de la sociedad, para lo cual tomará en cuenta los conocimientos universales y los saberes colectivos de las naciones y pueblos indígena originario campesinos. Aka universidadanakaxa, entonces, tantachañapaw conocimientos universales, saberes tradicionales, ukwa aruskipayañasa, ¿no? Jiwasan yatiñasamp uka anqat jutir yatiñanakapa. Mayak, mayacht'añäni. Entonces, aka primer encuentro plurinacional de intelectuales indígenas, ukwa lurañasa. Nayaxa, na crítico, ukhamatwa, ¿no? Yaqha mä corriente indianista, jupanaka sapxiwa, kunjamarak indígena, kunjamarak ciudadan lurapxätasti, ukasti. Nayaxa, indionakatwa aka mallku ayllunan, suyunakanwa lurapxa mä tantachaw uka sartayañasa. Pero nayax sistwa, aka sartañatakix como Estado plurinacional, como país, ukhamaxa indígenas, indios, campesinos, jupanakaxa mantapxañasawa aka ciudad. Descolonización, ukaxa jiwasanakaw sartayapxañasa, jiwasanak aymaranaka, utatpach, ¿no? Jiwasanakaxay, aka jayam sarawinakax, jiwasan corazón, uka. Chuymasan kaski. Entonces, jiwasanakaw sartayañasa. Sititi jiwasanaka sarapxañan aka ayllunakan, markanakan, tiwanakan, uka tiwanakun lurañan. Pero akanxa seguiskani aka colonizacionax, ¿no ve? Entonces, jiwasanaka ch'awapxañasawa akan. Aka el centro del poder, uksa tuqina. Kilómetro cero, ukan. Ukham. Jumas irpirispaw, irpiri, como presidente, ukhamar purismas, no, nayas, como presidente, puriskarakiristwa. Entonces, taqiniw, ukham mä posibilidad wakichasiñas, saña. Wakichasiñani. Ukatwa aka espacioxa, wakichasiñatakiw. Walja conocimientos y saberes tantachisipxañani, ukaxa, Estado plurinacionalaxa, kunjamas, jupanakaxa, digamos, pueden utilizar, saraksna, uka, esos conocimientos. Takinchañay, ¿no? Esos, uka sarawinakas, ¿no? Jilanaka, kullakanaka, ukhamatwa aruskipt'asktan aka primer encuentro plurinacional de intelectuales indígenas khititixa chikañcht'aski aka wakicht'añata, ¿no? Aka ulaq, ¿no? Jilata Abdón Zárate jupampi aruskipt'ataski. Jilata Abdón, pachanakax jank'akirakiw sarawayi, khaysanxa mayni jilatax yasta, pachaxi, o sea, na uñch'ukiyasinxarakikiw uka pacha sarayirip, uka reloj uñch'ukisxi, uñasxi yasta, na tukuyxapxatät sirxama ukat. Jilata Abdón, qhip qhipa arunaka. Waynanakatak juk'ampisa, tawaq kullakanak ninkhayta jist'askayäta, uka khitintix patan jakasirinakataki, aka jach'a markan jakasirinakataki, qamasirinakataki, kamst'awaysnas jilata arunakamana. Sí, nayaxa jawillt'anipsma, jutapxam aka Universidad Pública del Alto uksa tuqiruxa, aka jichhüru aka rectorampi tantachasiptxa, rector Carlos Condori Titirico, jupax siwa, walikipuniskiwa aka primer encuentro plurinacional de intelectuales indígenas uksa tuqiru. Ukatwa jiwasanakaxa como profesionales de la ciudad del Alto, como profesionales de las provincias, aymaranakjama, indígenas ukanakjama, jiwasanakaxa sartayapxañan saptawa, ukatwa jiwasanakaxa jutasiptxa, nayaxasa jutasktxa aka COTV uksa tuqiru, jawillt'iri, ¿no? Aka primer encuentro plurinacional de intelectuales indígenas, jumarus mä jallallt'äwi Rubén Hilari, aka irpäwimax wali sumapuniwa. Nayas qillqanixa jilata Abdón, amuyatatxa, pero nay aymaratkam qillqani, kunjamti jilata saskan. Chiqpachansa aymar arusaxa ch'ach'antañapa. Kamsañs muni ch'ach'an, jani akham pata patakxa. Na akham pata patak uraspachanaka, uma jalakipaytan, ¿no ve? Qhich'añ urasax, ¿no ve? Uma uraqirux akham pata pata jalakipaway. Jani manqhar ch'ach'antkitixa. Kunawsas manqhar ch'ach'antixa, kunawsatix wali sum irpxattan, aksar, uksar qhich'xattan, ukhay manqhakama ch'ach'antix kutata. Amuyatat ukhama, amuyunaka, arusa, saräwisa, yatiñasanaka, yäqayasipxañäni, ukhamaraki uñt'atäpan, aka uraqpachana, jilanaka, kullakanaka. Jallalla jilata Abdón, askinampuni purt'antax, chiqpachans inas qhanañcht'añaw wakischis, jilata Abdón, jupax jayt'aniwayiwa, yatichañapäskänawa. Pero aka wakichäwiru jawillt'atata ukaxa purt'aniñ laykuxa, jayt'aniwayi. Askinampun jayt'aniwayta jilata Abdón, nayraqataru qhipnayr uñtas sarantaskakiñäni. Jallalla jilanaka, kullakanaka, jutir wakichäwkamäpanaya. Jallalla, hermano. Jallalla.